E Devleskoro mir tumencar, phralalen, phenjalen. Ko akava video ka kera lafi baši sudo. Pogotovo baši adava sudo so isi e vernikonge, amenge e vernikonge. Džanaja deka ko krajo ka ovel baro sudo, koga o Isus ka sudinel sa e manušen. Vikinaja le o sudno dive, neli? Ama but vernikija na hajlovena baši odova dive, so i razlika maškar o vernikija hem o nevernikija. Nekoj mislinena deka amenge, e vernikonge, nane sudo, soske o Isus spasingja amen, ama nane baš agjaar. Te dikha so pišinela ki Biblija baši akaja tema, pogotovo baši amenge, koj doverinaja ko Isus sar Spasiteli. So ka ovel amenge? Hem sar trebela te živina za da te ova spremna baši odova dive? Soske mangaja odova dive te ovel bari radost amenge, a na te ovel strašno, nešto so trebela te dara. Neli, mangaja radost te ovel. Dobro, ka počmina ko jekh stiho ko Dujto Korintjanja, 5-to glava, 10-to stiho. Pišinela agjaar, gadžikane. „Сите ние треба да се појавиме пред Христовиот суд и секој да прими според она што направил во своето тело, било добро или зло.“ Znači, sarine trebela te pojavina amen angla ko Hristoskoro sudo. Sekoj jekh te priminel sprema adava so kergja ko telo, neli, koga sine dživdo. Bilo šukar ili bilačho. Dikhljan akate deka o sudo tano sarinenge, na samo okolenge so na verujnena, na samo e bilačhenge. Neli, akate pišinela deka „треба да се појавиме“. Znači, trebela te pojavina amen. Pišinela deka ka primina ili ka dobina. Sarine ka dobina. Sprema adava so kergjem. Na samo šukar, nego hem o bilačhipe so kergjem. Dobro, so trebela te kera togaš? Dali pišinela akate nešto? Ako dikhea jekh stiho angleder, ko 9-to stiho, pišinela: „Затоа и се грижиме да му угодиме нему.“ Znači, adaleske grižinaja amen te ugodina leske, Isuseske. Znači, rodaja celo srce te ugodina Isuseske. Baši adava mislinaja celo vreme. Na mange soj ugodno, na javerenge, nego leske, Isuseske. Dobro, akate šaj nekoj ka pučel: „Sar šaj amen te ova sudime sprema amare delja, ako već poverengjem ko Isus, neli, soske ov i amaro Spasiteli?“ Stalno vakeraja deka amaro spasenie preku vera tano, nane taro delja, neli, taro blagodat, na taro delja. Ako pučea agjaar, mislinava deka ka ovel tuke pojasno koga dikhea ko Otkrovenie, kote so pišinela baši o sudno dive. Te čitina taro Otkrovenie, 20-to glava, taro 11 dži ko 15-to stiho. Ka čitinav gadžikane. Znači, agjaar vakerela o Jovan, koj dikhla akava videnie taro Devel. Phengja agjaar: „И видов голем бел престол, и оној кој седеше на него, од чие лице побегна земјата и небото, и не се најде место за нив. И ги видов мртвите, големи и мали, како стојат пред престолот. И се отворија книжните свитоци. И друг книжен свиток се отвори, книгата на животот. И на мртвите им беше судено според она што е запишано во книгите, според своите дела. И морето ги предаде своите мртви кои се во него, и смртта и подземјето ги предадоа мртвите кои се во нив. И секој беше суден според своите дела. И смртта и подземјето беа фрлени во огненото езеро. Тоа е втората смрт, огненото езеро. И кој не беше запишан во книгата на животот, беше фрлен во огненото езеро.“ Znači, so dikhaja akate, phralalen, phenjalen? O Jovan, koj dikhela akaja vizija taro Devel, vakerela amenge deka dikhla baro parno prestol. Hem nekoj bešela ko prestol. Hem o nebo hem i phuv našena olestar. Doborom baroj, doborom strašnoj hem moknoj. Na vakerela kate direktno dali akava o Isus ili o Devel o Dat, ama taro stiho so čitingjem angleder, taro Korintjanja, džanaja deka o Isus tano. Neli, ote pišinela „Христовиот суд“. Znači, e Hristoskoro sudo. Plus džanaja so phengja o Isus ko Jovan, 5-to glava, 22-to stiho. Phengja agjaar: Таткото не суди никого, туку целиот суд Му го даде на Синот. Znači, o Dat, o Devel o Dat na sudinela nikas, nego dengja sa o sudo e Čhaveske. Znači, e Isuseske. Znači, akate, ko Otkrovenie, o Isus bešela ko prestol te sudinel. Pa posle, dikhlja o Jovan sa e mulen, taro sa o vremja, sa o thana, sa o nacije, o bare manuša, hem o tikne, neli, o barvale, hem o čorole. Sarine tane ote, angla ko prestol te sudinen pe. Hem phragje pe o lila, vakerela. Neli, o lila kaj so i pišime sa amare delja. Hem isto agjaar, phragja pe panda jekh lil, vakerela, o lil e životoskoro. Hem sa o mule sine sudime sprema lengere delja. Ama so pišinela ko posledno stiho? Okola koj na sine pišime ko lil e životoskoro, sine frdime ko jagakoro ezero. Znači, sarine siem sudime, ama but i bitno dali to anav tano pišimo ko lil e životoskoro. Sar šaj jekhe manušeskoro anav te ovel pišimo ko akava lil? Samo preku Isuseskiri žrtva. Samo ako prifatingjan leskiri žrtva. Ako poveringjan ki leste sar to Spasiteli, prifatingjan le sar to Gospodari. Togaš o Isus učharela te grevja, oprostinela len, očistinela tut, hem zapečatimo sian taro Sveti Duh. Hem nane vrska so grevja kergjan angleder te prifatine le, očistimo sian. Ama, ako to anav nane pišimo ote ko lil e životoskoro, znači na prifatingjan leskiri žrtva, na manglan te kere le to Gospodari, hem togaš sa te grevja soj pišime ko javera lila, baši amare delja, ka sudinen tut. Krivo sian, baši sa so kergjan, hem nane spasenie. Nane akava sar ko muslimanluko, na primer. Neli, verujnena deka ko sudno dive o Allah nesar ka merinel amare bilače hem šukar delja, te dikhel soj poviše, ili soj popharo ki vaga. Na, nane agjaar ki Biblija, soske amen voopšto na siem sposobna te kera dobrom šukaripe, korkori te spasina amen, korkori te učhara amare grevja. Soske o Devel na dikhela agjaar sar so mislinena o muslimanja, nego potrebno amenge jekh Spasiteli. O Isus, koj gelo amenge kurbani, te merel ko amaro than, potrebno amenge leskiri žrtva, te spasinel amen, hem te prifatina adaja žrtva so dengja po životo amenge. Znači, phralalen, phenjalen, sudime siem sprema amare delja. Ama ako to anav tano ko lil e životoskoro, spasimo sian. Dobro, togaš sar te mislina amen, o vernikja, bašo sudo? Dali o sudo amenge bitno? Ako to anav tano pišimo ko lil e životoskoro, šaj nane bitno so kerea ili so na kerea. Dobro, baši akala bukja, amen sekogaš mangaja sa te ovel but jasno, but direktno, but pučiba isi amen, ama ki Biblija ponekogaš na vakerela amenge but detalja, but informacija. Ama jekh džanaja but šukar, deka čak amenge, e vernikonge ko Isus, o sudo tano bitno, bitno tano. Na baši amaro spasenie, nego baši nagrade, ili obratno, šaj ko jekh način te našava nešto. Neli, čitingjem taro Korintjajna, deka o Isus ka iranel amenge sprema adava so kergjem, dali šukar ili bilačho. Znači, isi posledice amenge baši bilačhipe. Te dikha jekh but interesno teksti taro Prvo Korintjajna. Prvo Korintjajna, trito glava, taro 11 dži ko 15. Akate o Pavle kerela lafi baši i buti so keraja e Devleske. Pišinela agjaar: Зашто никој не може да постави друга основа, освен она што е поставена, која е Исус Христос. И ако некој врз оваа основа ѕида злато, сребро, скапоцени камења, дрво, сено, слама, сечие дело ќе излезе на видело. Денот ќе го покаже, зашто ќе се открие во оган, а огнот ќе покаже какво е чие дело. Оној кому ќе му остане тоа што го градел, ќе прими награда. А оној чие дело ќе изгори, тој ќе претрпи загуба, но самиот ќе се спаси, но така како низ оган. Znači, so vakerela akate? Deka i osnova ili o temeli baši sa so keraja e Devleske tano o Isus. Ov i o temeli ko sa so keraja. Znači, bizo leske našti ništo te kera. Mora sa te kera leskere silaja, ov sar so vodinela, a na amen sar so mislinaja logično te kera. Hem ko sa so keraja trebela te ova fokusirime ki leste. Sa te ovel leskere slavake. Leske te ugodinel, a na amare slavake, amenge so i ugodno, nego sa te kera e Isuseske ko anav. Pa posle, akate vakerela deka amen šaj te dzidina upra ko akava temeli razna bukjencar, primer, zlatoja, srebroja, skapocena barencar, kaštencar, čar, pleva. Na džanava dali primetingjen, akate ko akava spisako, disave bukja tane but skupa, hem na tharena pes, primer zlato, srebro, skapocena bara, na tharena pes, hem but skupa tane. Dži kote javera bukja but lesno ka tharen pes, hem nane skupa, nane vredna. Čar, pleva, kaš. Znači, but lesno ka tharen pes. O Pavle vakerela deka sa amare delja tane sar akala materijalja, nekoj tane skapocena, hem nae te tharen pes, koga ispitinena pes ki jag ko sudno dive. Ama nekoj nane agjaar, hem but sigate ka tharen pes. Nane vredna. Ako nešto ačhola tuke palo akava ispitiba jagaja, ko sudno dive, togaš ka dobine nagrada adaleske. Ama ako te delja tharena pes, so pišinela, ќе претрпи загуба, vakerela. Znači, ka gubinel, ka našavel nešto, adava manuš. Nane te ovel leske sa jekh, ko adava dive. Ov korkori ka spasinel pes, vakerela, ama samo agjaar sar te phene preku i jag, neli, haričkaske, edvaj ka spasinel pe. Hem našavea te nagrade, so šajne te dobine, te kergjan buti skapoceno, cvrsta bukjencar, sar so trebela. Dobro, soj o bukja soj vredna, so nae te tharen pe? So značinela adava? Sa soj kerdo preku o Duh Sveti, koga ov kerela buti, hem tu dopuštinea le te kerel buti ki tute, ili preku tute. Znači, tu šunea le, kerea leskere silaja, tu kerea molitvaja, tu sian zavisno olestar, hem kerea sa mangipaja, za da te proslavinel pe o Isus, a na tu te proslavine tut. Sa asavke bukja tane vredna, vredna delja tane, hem nae te tharen pe. Bez razlika dali to delo sine nešto but baro, so sarine šaj te dikhen, ili nešto but tikno, so šaj samo tu hem o Devel džanela baši adava. Nane vrska kozom i baro, kozom važno angla ko manuša. Važno dali ka tharel pe, dali tu kergjan adava preku o Duh Sveti, preku leskiri sila. O Devel sa dikhela. Ako kergjan nešto leske, ov sar so vodingja tut, adava i nešto so ka ačhol. Ama ako kergjan buti samo tari ti godi, tu sar so mislinea, bez te šune Isuse, ili mangea samo te sikave tut, kozom šukar sian, kozom pobožno sian, kozom učimo sian, na primer. Ili mangea nešto za korist te kere. Togaš na kerea taro mangipe, na kerea sar vodimo taro Duh Sveti. Togaš nane vrska, kozom bare, kozom važna delja kerea. Angla ko Devel, sa i samo kaš, čar, pleva, so but sigate ka tharen pes. Hem na samo bukja so kerea. O Isus isto ka dikhel ko amaro životo, sar živinaja, sekovo dive, sekovo momenti. Neli, soske povrzimo i adava, adaleja sar keraja buti e Devleske. But i bitno sar živinaja, sar mislinaja, so namere isi amen. Te dikha akana ko Dujto Petrovo, 1. glava, taro 5 dži ko 9-to stiho. Akate vakerela amenge sar trebela te bajrova ki amari vera. So trebela te ovel ko amaro životo. Ka čitinav tumenge ko romano prevod. Baši odova, znači, baši te bajrove ki vera. Baši odova, den sa tumendar, hem pheren tumari vera šukaripaja. A o šukaripa e džandipaja. A o džandipa ikeribaja kontrola korkori ki tumende. A o ikeriba kontrola korkori ki tumende e trpenieja. A o trpenie te ovel devlipaja. A o devlipa phralikane tate mangipaja. A o tato phralikano mangipa te ovel iskreno mangipaja. Soske ako isi tumen sa akava ki tumende, hem adava umnožinela pe, na kerela tumen mrzale, hem sar okola so na dena plodi ko pendžariba amare Gospodare Isuse Hristo. Ama kas nae odova, koroloj tano, hem kratko dikhela, soske bistergja deka tano očistimo taro ple purane grevija. Znači, adavaj so vakerela amenge o Petar, preku Duh Sveti, sar jekh karta baši amaro životo. So trebela te ovel ko amaro životo. Ako stvarno mangaja te bajrova ki vera, so trebela te ovel. Znači, dikhlen akate deka trebela stalno te bajrova. Vakerela, den sa tumendar akala bukja te ovel ko to životo. Dobro, samo o Duh Sveti šaj te kerel akala bukja ki amende, ama amen isto agjaar mora te trudina amen, te dopuština le te kerel buti amende. Znači, amen da učestvinaja ko akava, nane samo me ka mukav e Sveti Duho te kerel buti ki mande, me na kerava ništo, na. Amen da mora te trudina amen. Amen molinaja amen. Šunaja redovno e Devleskoro lafi, primer. Slavinaja e Devle, giljavaja, pokajnaja amen koga grešinaja. Hem, ako akala bukja so spomninela akate umnožinena pe ko amaro životo, so? So pišinela posle, ko 10-to hem 11-to stiho. Pišinela agjaar. Odoleske, phralalen, dikhen te keren maškar tumende panda poviše te zacvrstinen odova so Devel vikingja tumen. Hem so odbiringja tumen. Ako keren odova, nikogaš nae te sopninen tumen. Togaš o Devel izobilno ka phravel tumenge o porte taro nebo, za da te khuven ko večno carstvo amare Gospodareskoro hem Spasiteli o Isus Hristos. Znači, phralalen, phenjalen, te trudina amen akala bukja te bajroven ki amende. Hem ako bajroven akala bukja, adaleja sikavaja deka o Devel stvarno vikingja amen hem biringja amen. Šaj te ova amen da posigurna baši amaro spasenie, soske dikhaja deka isi promena, isi plodi amende, sar so trebela te ovel. Pišinela, nae togaš te sopnina amen. Hem so vakergja ko 11. Pišinela agjaar: Togaš o Devel izobilno ka phravel tumenge o porte taro nebo, za da te khuven ko večno carstvo amare Gospodareskoro. Dobro, adava šaj hari čudno zvučinela. Ka phravel amenge izobilno o porte taro nebo, za da te khuva ko carstvo e Devleskoro. Znači, po angle čitingjem taro prvo Korintjane, bašo manuš koj edvaj khugja, sar preku i jag, soske i jag thargja sa o leskere bukja, neli? Ama akate, akava manuš, kaste isi akala šuže bukja, obratno, neli, ola izobilno phravena leske o porte, but radosno, o nagrade leskere udžarena le, hem ov khuvela but radosno, but sigurno. Hem adava mangaja, phralalen, phenjalen, na edvaj te khuva, nego izobilno, radostea. Znači, trebela te živina sar so mangela o Devel, stalno bajrovaja ki vera, ko mangipe, ko šukaripe, ko ikeriba kontrola, sa akala bukja so čitingjem akate. Hem isto agjaar, ako o Duh Sveti živinela ki amende, ov isto ka kerel amen te služina, te kera buti, agjaar sar so trebela, hem amare delja nae te tharen pes, nego ka ova nagradime. E akana, šaj nekoj ka vakerel: Ama sa akala bukja zvučinena but phare, mangava samo te živinav jekh normalno životo. Na mangava te predajnav ma celosno agjaar Isuseske, but i pharo. Ama phralalen, phenjalen, prvo na prvo, oja, pharoj, o drumo tano tesno, ama nane tu koj kerea akala bukja, nego o Duh Sveti tute, koj živinela tute, ov kerela buti. Znači, ko jekh način but i lesno, tu mora samo te muke le te kerel buti, ov te kerel buti. Hem tu te šune le ko sa. Pharoj, ama ko jekh način but i jednostavno, but i lesno. Ov ikerela tut, ov kerela buti. Ov ingarela tut. Hem dujto, phralalen, phenjalen, razmislinen kozom i kratko akava životo, hem kozom i dugačko i večnost. Akava životo tano samo jekh but tikni točka koga sporedinea so cela večnost. Ko Jakov 1-va glava, 9-to dži ko 11-to stiho, pišinela baši o bedno hem o barvalo phral. Pišinela agjaar: O bedno phral te falinel pes ko plo baripe, a o barvalo ki pli poniznost. Soske ka nakhel sar i luludi e čaratar. Soske o kham iklilo bare tatipaja, hem šukjargja i čar, palakiri luludi prepeli, hem našavdilo o šužipa taro olakoro izgled. Agjaar hem o barvalo ka šukjol ko ple drumja. Znači, sarinenge but i kratko akava životo. But i pošukar ko akava životo, kratko vreme te da sa amendar te sledina Isuse, te ingara amaro krsto, neli, o pharipe so ka ovel amen koga siem e Isuseskere. Celo srceja te predajna amen e Isuseske. Hem togaš celo večnost e Isusea sian, hem isi tut te nagrade. Tu na našagjan ništo. Hem isi tut akala šuže lafija so ka vakerel tuke o Isus, koga ka dikhel le, šukar kergjan, mo verno sluga, ka vakerel. But vredinela akava, phralalen, phenjalen. Hari trudo akana e Isuseske ko anav te kera, pa zauvek uživinea e Isuseske ko prisustvo. Služinea leske zauvek. But vredinela. Akana, i Biblija na dela amen but detalja, but informacija baši akava sudo, so sar ka ovel. Samo džanava deka but i pošukar te da sa amendar, ma te našava nešto. Dobro, šaj akate nekoj ka vakerel: Ako, spasimo sium. Adava i dosta mange. Na mangava but te trudinav ma, te živinav ugodno e Devleske, ili te služinav. Na mangava but te šunav, dosta mange, te džav ko nebo, edvaj spasimo te ovav. Adava i dosta mange. E akate mora te podsetinav tumen baši disave predupreduvanje ili opomeniba so isi ki Biblija, phralalen phenjalen, soske na smenaja agjaar te mislina, sar so vakergjum. Prvo, te čitina taro Evrejte. Evrejte, dujto glava, taro prvo dži ko trito stiho. Pišinela agjaar: Затоа треба да внимаваме повеќе на она што го чувме, за да не отпловиме во било кое време. Зашто ако словото изговорено преку ангелите се покажа цврсто, и ако секој престап и секоја непослушност примила праведна отплата, како ќе избегаме ние ако занемариме толкаво големо спасение, кое почна со Господовото проповедање, а кое е потврдено на нас од оние кои го чуле? Dobro, akate vakerela te da poviše vnimanie odoleske so šungjam bašo Isus, bašo Evangelie. Soske ako ko Purano zavet o manuša dobinge kazna baši lengere grevija hem neposlušnost, sar šaj amen te mislina deka ka izbegina ili te izbegnina kazna, ako na ceninaja ili čhivaja ki strana akava doborom baro spasenie so isi amen preku Isus? Znači, but baro spasenie isi amen, sar šaj te na cenina le, sar šaj te čhiva le ki strana? Znači, našti te phena: me ka verujnav samo hari, ili samo minimalno ka služinav e Devleske. Togaš faktički na ceninea adava so kergja tuke o Isus. Како ќе избегаме ние, vakerela. Sar šaj amen te izbegina? Naj te izbegina. Isto agjaar, phralalen phenjalen. But puti ko Nevo zavet dikhaja deka jekh spasimo manuš na prodolžinela ko grevo. Znači, namerno te kerel grevo. Našti. Ma te bistra, na primer, baši prvo Jovanovo, trito glava, enjato hem dešto stiho. Ko romano prevod ka čitinav. Sekoj koj tano bijamo taro Devel na kerela grevo, soske oleskoro seme ačhola ki leste, hem našti te grešinel, soske tano bijamo taro Devel. Palo akava pendžarena pes e Devleskere čhave hem e bengeskere čhave. Sekoj koj na kerela pravda hem na mangela pe phrale, nae tano taro Devel. Znači, ako nekoj prodolžinela namerno te kerel grevo, na mangela te šunel, na mangela te pokajnel pe, na mangela te oprostinel, te mangel, adava i jekh but jasno znako sprema i Biblija deka ov najverojatno nane spasimo. Ov nikogaš na prifatingja celo srce e Isuse sar Spasiteli. Amen koj siem spasime, ako grešinaja, na deka amen siem bizo fleka, bizo mahane, nego ako amen grešinaja ko nešto, o Devel ka kerel amenge disciplina, sar šukar dat. Nae te mukel amen samo agjaar te kera sa so mangaja. Ov ka kerel sa so i potrebno tu te pokajne tut, te irane ki leste ko pravo drumo. Šaj o Devel ka mukel tuke problemija, cidiba, za da te irane tut, ili tu te šaj te vikine le. Adava i taro leskoro mangipe sprema amenge, leskoro milost, so na mukela amen ko amaro grevo, ko amaro drumo te sledina. Ov mangela amen te irana amen so posigate ki leste. Isto agjaar, phralalen phenjalen, isi predupreduvanje baši okola koj poverujnge, pa posle irange pe ko lengoro purano životo, ko sveto, ko grevo, neli? Ko dujto Petrovo, dujto glava, taro 20 dži ko 22, pišinela agjaar: Ako ola cidinge pes taro melale bukja, kola so kerena sine ko akava sveto, koga pendžarge amare Gospodare hem Spasiteli, o Isus Hristos, hem akana palem pletinge pes ki stapica, taro rumimo životo, hem perena palo odova, hem našti kljovena. Togaš olengoro avdisutno životo tano pobilačho taro okova so sine len angleder. Ustvari, baši olenge ka ovel sine pošukar te na pendžaren sine o drumo e pravdakoro, nego od koga pendžarge le, te iranen pe tari sveto zapoved, koj olenge tani dendi. Olenge ovela okova so isi jekh čačikano lafi so vakerela pe: O džukel iranela pe ko pločadiba, hem o nangjardo balo iranela pe te valkajnel pe ki čhik. Znači, o manuš koj stvarno poverujnela hem spasimo tano, ka mangel te šunel e Devle, pa o Duh Sveti ka kerel leste buti te mangel te služinel da, hem te del le sposobnost te služinel. Našti vakeraja, na primer: Dobro, nane te grešinav but, ama na mangava te služinav e Devleske. Ako setinena tumen i parabola so šungjem bašo talantija, okova korko, o manuš koj garagja o talanti, so na kergja ništo, ov sine frdimo avrijal, o Devel na prifatingja le. E akana ko krajo, phralalen phenjalen, te džana deka amenge da isi sudo. O Isus ka sudinel sprema amare delja. Ov mangela amen te bajrova ki amari vera, ko karakteri, ko mangipe, sar so čitingjem, hem ov mangela amen te služina, te kera o šuže delja so ov spremingja amenge, sar so ov ka vodinel amen sekova dive, leskere silaja te kera len. Hem ma te bistra o stihija kote so o Devel opomininela amen ma te prodolžina ko grevo, ma te irana amen ko amaro purano životo, ma te čhiva amaro baro skapoceno spasenje ki strana, nego celo srceja te koristina akava kratko vreme so isi amen ki akaja phuv, e Devleske, leskere slavake. Ko krajo panda jekh stiho te čitina taro Prvo Petrovo, štarto glava, te čitina taro dujto dži ko pandžto stiho. Ko romano prevod. So ačhilo vreme taro tumaro životo ko telo, te na nakhen le sprema o manušikane strastija, nego sprema e Devleskiri volja. Soske dosta tano so ko anglutno vreme kerena sine sar so živinena o narodo so na džanena e Devle. Odoleja so živinena ko melale rumime bukja, ko strastija, ko piba, ko ladžutne veselbe, ko matiba, hem ko gadno idolopoklonstvo so phagela e Devleskoro zakoni. Adaleske akana hem čudinena pes deka tumen na prastana olencar ko ista pajna kote so isi o melale hem rumime bukja, hem vakerena protiv tumende. Ola ka den smetka okoleske koj tano spremno te sudinel e dživdenge hem e mulenge. Agjaar pišinela ko Prvo Petrovo. Znači, phralalen phenjalen, so ačhilo vreme taro tumaro životo ko telo, te na nakha le sprema o manušikane strastija, nego sprema e Devleskiri volja. O manuša šaj ka asan amenge, ili šaj te vakeren protiv, šaj te napadinen amen. Ama ola sar amen isto ka den smetka e Isuseske ko krajo, ko sudno dive. Te ova spremna, phralalen phenjalen, te da sa amendar te ova spremna, te šaj koga ka dikha e Isuse, te ova radosna hem sigurna. Amin. O Devel neka blagoslovinel tumen, phralalen phenjalen.